尊重 to hiya, to mato'asay. Tarap han kiso, han kiso mimelaw, maan sa ko niharateng ita. Caka ngotongoto kina panapana sa kita, mahaw. Pakay han kiso, hay sa, ora sa ko mato'asay, oy, oy. Mahaen ko no mita o miselalay hananay. 就是从这个地方开始，是一个最好的教育，给到原住民这个传承实在是很好。 因为我是38年次了，也不在前也不在后了，kako 38年次，kako 所以说，makakop han ako kina kapahay a 教育 no hiya no 原住民啊，我们这个传承我也是赶上了。 Itiya han, mahaen sisa. Amanen to, o tayal no miselalay i matiya. Ko hiya ko tengilan mita, o toktok no panti. Anca i ko toktok haw, ta sakafana' no maan a selalay hakiya. Sa, itiya han. O toktok, 几下，几下，o maan a niya a selalan. 几下，几下，o maan a selalan. Itiya, ora han ko tengilan. Itira i talo'an. Matengil to no niyaro' mako i toktok no sakakaay i matiya. Sisa, ora han kafana'an ita i matiya han to sakaracapo no ya, no selal. Mahaen ko demak itiya han. Sisa, o maan to no ya, o nikaracapo no niyan o selal iri. Kiyanca mahaenay no niyan o Cikasoan hananay haw. 分配 to hiya, 我过去是分配 patara i sikawasay. Pakanas to sikawasay. Mitatoy to maamaan no sikawasay. Ano mimaamaan ko sikawasay ira to mihakolong. Mahaen itiya han ko nipihakolong ako. 其他的事我都不太清楚了。我只知道说 na, ina aya no tao kiya sikawasay amin, hakeno sa apa-apa sa kita, toor sato to sito hiya. Itira kiso han no kaka, kaka, amin sa ka toor sato to hiya. To dademaken no hori. Sisa, i sikawasay kako mihakolong sa mafana' to demak no sikawasay i matiya han. Maanen to, tara paro no mangkawas, sikawasay ira to kiso mitoto. Maanen to, amin sa matalaw. 其实 itiya han ha tamdaw haw, sa katalaw. Hay. Halamaan ko babayan kami. Kiri. Sa, orasa ka singaray han ako itiya han mihakolong to niyan sikawasay. Adihay ko bayi ma, haw. Sa, sowal sa ci bayi ako. Aka piliyas haw. Karaay ko nipiliyas. Kaya tini tapi nga ni bayi sa. Mamaanay ko demak ci, mamana. Mahaen sisa. Mahaen ko demak ako itiya han, miselal. Demak no niyam itiya haw i, caka maro' itira i talo'an, taloma' to. Ano toktokan to kiso kiya, 你就一定要过去了。 Korana sera, ano toktokan to. Toktok to ko hiya ko yo matiya tilangan kami haw, 你一定要去。Ano ma to karacapoan no hiya, no sera, anca ka ira ko matefocay. Tara i loma' no hini micolok kasoy. Haw, ano mamaan, tayra pa'ayaman. Mamina'alang ko 'ayam a mihiya. Ano mamaan, cira matefoc. Mahaen ko itiyaay han. Sa, o rinian o sera hananay haw, 我最感受到最好的一个方式是什么？Sakapapalipaliw no niyaro'. No mita o hiya. O niyaro', mapapalipaliw. 工作的时候哈，大家一起互助。哎，o niyan sa, ano maliyomah kiso kiyami haw, 统统 tayra kiya sera mipadang. 那个最好的。Ano awa kina na sera iri, maani so, itiya han, maraay ko lalan ato hiya, awa si kapor to pawti, na mipanay. Minanam to may ha, na may ha, to pawti. Ya 60公斤的 ato yo 80公斤的，sa karca de. 对不对？Tosa manana to 一粒 kiya 80公斤 hananay. Tata'ang. 对不对？60公斤，我们14岁的还可以，我们还那么扎位啊。那个，那独立就没有办法，那个就老大哥了。那么反正所以说，onian, oni piselal no Pangcah itiya han. 我最感受到最好的 piselal. Ano 'aloman ko selal iso, 'amerik matayal. 很快就把你工作做完，都有话多。Mahaen ko Pangcah itiya han sa, 没有话说了。 哎，mafana' no mihafay. Hon, to maihiya to hafahafay, ira micolocolo ko loma', mihiya pakaray i hiya, i sasa'opo. Colo'an to no hiya, no kalakala aca ka morong ta loma'. Mahaen itiya sisa. Onian, oni piselal hananay haw. Kapahay konini a. 哎，这个就是我们原住民的一种团结，你们的很。 其实啊，amanan a 这个 ya to pasapah ya, patangasaan ini, 我的妈。但是现在哈，我们已经是 mataka to ko hiya 大概哈，是不是都会区？ 不要说一定要用以前的了，最起码哈，milisin kita, tanami to may kina pakarongay, miselalay, 试试看是不是能够做得到。 这些老师、教授都可以，有没有办法了？Kami han, ya, ira to ko 传承 ita. 虽然是 saka haen sa o no niyaro' haw, 我们这个桃园市这边哈，是不是可以用综合？ 因为我们这边族群太多，对不对？综合一下啊，其实啊，maanen hakiya 还是用阿美族的，还是用哪一个的，看看哪一个比较好做。Kita naman kita masakapahay. Maan, hay, ya. Milisin sato kita o niyaro'. Maan ko rina, maan, 青少年阶级, maan, kanto. Maan ko, maan sowal ko, hiya ko. Ko nipasowal kita haw iri. Tanatanamay han, hay. Mafana' kita, mamelaw kita ko na'ayaw a demak. Mahaen ko kita. Haw, 谢谢。 看这怎么说？ Hay, aray han ci 林清发 komo. Matengil o roma ko no ka'amisay, o roma ko wariay, pakayni pakarongay, 那个我们 ira ko 前立委 no mita, 还有那个开南大学的教授，杨仁煌，杨教授，还有，好，谢谢。好，多多少少我们还是请我们评论人，pakayni i, ano ka'amisay, pakayni pakarongay. Hay. Pakayni to no 'amisay, Pangcah 跟 Kakimolay, Iwaliay 有一些不同的一个他们的文化习俗，但是主要的就是训练 跟教育，永不离开 ko ni 'amisay, niyaro'. Onini i, pakafana' tina onini, maanen ta ko pipalimo'ot, palatamdaw to kapah ita, 刚刚我们头目讲的是阶层的 不同的一个程序啊。我们今天要想一件事，看到我们的年龄阶层有一段一段的不同。 等一下我们会看到一个青年阶层的一个制度啊。Anini, pakayni i no pakarongay a kakawa ita. Nanay maharateng ita maemin, ira ko 提供 no faloco' no namo, 也可以提供让大家知道。 那 han onini, nga'ayay a cintawan no mita konini, to sakafana' ita maemin, a maanen ta ko kapah ita, anini to i sakay 社区, ato niyaro', maanen ita. 还好 o kancin, ato Sa'owac a niyaro' ay, 可以其中他们的意识力，有其中 faloco' nangra. Onini anini, o 中原大学 a kapah, 第一年，第一届20名，第二届20名，saka tosa a mihecaan ko 中原大学 原住民专班, mi 招生。那这个学生一定 i Sa'owac a niyaro' ko pita'angay a pisunlin a 教育 ato 体验营 nangra. 每一个礼拜五，他们一定会到部落上课，不但是头目要讲，他们的老师也要讲他们的课程里面，而且还有族群文化，不同的文化很多。 那我学到，你那个中原大学有八个族，八个族，所以我很高兴。虽然不同，虽然文化不同，借着阿美的文化来学习，回到自己的部落，将来他们怎么样去为部落服务？ 我大概你们学校毕业以后，研究所毕业，你们要回到自己的部落，回到自己的乡村，可能你会在乡公所，会当什么工作人员，你就用你部落的，你用你族群的文化来 带我们部落，在我们目的，在我们那边好也，我们都阿美是阿美呢，也有不同的族群在里面，所以不同的族群，希望能够学阿美族的一个年龄阶层的重要的教育，这个 pa'ayaw ko，你们二十多岁，来，你们二十多岁啊， 谢谢你们的，谢谢，aray. 好, aray han to ko pinonc. Anini, wata ko cikang mita kira haw. 3点。 好，我们先休息10分钟。2点半，2点半。看有没有人有问题？ 等一下。 对，现在， 对啊。哦，先休息啊。 对呀。 好，先休息啊。 我们到3点了，现在2点20，我们的时间还好了吗？